Tukuylla mashikukuna, ima shinallata kanakupankichik? Tukuykunallata allikuman allikuman kashpaka allipacha kapankichikmi. Kunanka kay Perafán llaktapi kanakupanchik, kay Imantag kitilliman sakirishpa kapan. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad de Perafán, que queda en la parroquia de Imantag, del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador para el mundo. Ari, kay pachapi tuparishpa kapanchik mashi Chaka Pirwachiwan. Imashinalla, imashinalla kapanki mashiku? Alli shamushka kapay, Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Yupaychapani mashikukuna, mashi Rafaelito, alli shamushka kapay kay Perafán ayllu llaktaman, tukuylla shinallata rikunakuk, uyanakuk mashikukunaman, shinallata alli shamushka kapaychik nishpa nipanchik kay Perafán ayllu llaktaman. Ñukanchik runakunapak kawsay, ruraykuna, rimaykuna, shukta shukta imakutalla yachapanchik. Kaykuna shinchiyashpa katipachunka, imakutashi shinashpa alli kapanman? Chayralla wiñay kuytsa mashikukunaman shimikukunata karashpa kapay, mashiku. Mushuk ñukanchikpak washaman katik wamprakunaman, wakinkunakari ñukanchikpakpura wampra wiñakkunamanpash convidayta shinani. Ama pacha kunkashun ñukanchik kawsayta, ñukanchik muskuykunata y más que todo ñukanchik sapita. Maymanta shamunchik, maymanta rikrinchik. Ñukanchikmantaka ninakushkanchik, tayta mamakukuna siempre yachachishka kan ñukanchik wawa kakpi, tanto la religión católica o ñukanchik cosmovisión andinatapash. Imashama punta tayta mamakukuna, Inti Taytata, Killa Mamata, Pachamamitata, tukuykukunatallata paykunaka cuidashpa kawsak karka. Chaykukunata wakinpika mana riksishpa o kunkashka kashpaka llikchachishunchik. Conozcamos, fortalezcamos nuestras vivencias, nuestra cosmovisión andina. Si no lo sabemos, preguntemos. Para eso están nuestros apus, nuestros abuelos, nuestros taitas y mamas, que hasta el momento, tanto en la comunidad de Perafán y en las distintas comunidades alrededor del callejón interandino, todavía viven. Esas informaciones son leyendas, son, se podría decir, son diccionarios vivientes que nos pueden enseñar muchas cosas que tal vez lo desconozcamos, pero ellos ya lo sabían. Así que volvamos al pasado, fusionemos con la nueva tecnología, fortalezcámoslo y llevémoslo adelante. Ñawpaman katitaka ñukanchikpillami kan. Si ñukanchik mana shinchiyachinchik runa kawsayta, pipash na shinankachu. Ashtawankari kunkarishpa, chakirishpa, urmarishpa, wañushpa ima katinka. Ama shinachu, mushuk wiñak wamprakunaman convidayta shinani. Rikushunchik, mushuk wampra kawsaykunawan tantachishunchik, shinchiyachishpa ñawpaman katipashunchik. Muchikukukuna, ñukanchik shinallata ruwanakukuna, warawakukuna, kay punta ñukanchikpak taytakukuna churakushkakukunata imashama nikupashkani, kunanpi kay mushuk kawsaykunawan tantachishpa shinayta ushanchikmi. Na punta ankaratapachapash na tari usharinkachu. Pero shinapash imashama evolucionashpa katin ñukanchikpak kawsaykuna, chashnakukunallata churakunakukunapash katipan. Pero ama kunkapashunchik, esenciaka chay kan. Siempre shuk muchikuku, shuk ruwanaku, warawakukuna, siempre kashka kan, aunque sea shuk modelokukuna ima kashpapash. Chaykukunata tukuykunamanllata convidashpa shinapani, kaymi ñukanchikpakka ropa formal kan, na traje tradicionalka kapanchu. Chaymi wakinkunaka folclorizashpaka están con su traje tradicional nipan. Na shinachu kapan. Ñukanchikpakka kaymi ropa de etiqueta para eventos formales kapan. Chaykukunata churakushpa katipashunchik, aunque na tukuy puncha puncha churakushpapash, kashna y kashna raymi, sumak raymikukunapakka churakushpa ñawpaman pushapashunchik. Yupaychani, yupaychani mashiku kay rimaykukunata karapashkamanta tukuy mashikukunaman. Yupaychapani tukuyllakukunata, rikunakushkakunata, uyashkakunata, tayta Rafaelito, paki shunkulla. Shinapacha Chaka Pirwachiwan rimarishpa kanakupashkanchik. Así hemos podido dialogar con el Chaka Pirwachi. Yupaychanchik, yupaychanchik mashikukuna, ñukanchikwan paktalla kapashkamanta, kay Runa Llaktakunapak Kawsaymanta. Kikin mashikukunata yanapak Rafael Pérez Anrango ña anchuripani. Allikuman yallipankichik. Amigos, amigas, nos despedimos. Que pasen muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango, tras de TV, la vida de las comunidades. Hasta pronto, que pasen muy bien.